Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Mattheo čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 11, mơ̆ng glông 25 truh pơ 30. Lơm anŭn, Yêsu Khua pơphun pơhiăp hăng laĭ: Kâo bơni kơ Ih, ơ Ama, Khua rơngit lŏn, yua kơ Ih pơhơgŏm laih dŭm tơlơi anŭn kơ ƀing kơhnâo thâo pơmĭn, hăng pơrơđah brơi laih kơ ƀing mơnuih mơmuai. Sĭt Ama ah, yua kơ tui anŭn hiam ƀơi anăp Ih. Ama jao laih djŏp mơta kơ Kâo. Ƀu hmâo hlơi ôh thâo Ană, sa Ama đôč thâo. Hăng ƀu hmâo hlơi ôh thâo Ama, sa Ană đôč thâo, tôm ƀing pô hlơi Ană kiăng pơrơđah brơi. Rai bĕ pơ Kâo, ơ ƀing pô gleh glan glăm trŏ, Kâo amra brơi pơdơi. Yŏng mă bĕ kơnong aih Kâo, hrăm bĕ tôm Kâo, yua kơ Kâo hmâo pran jua yom hăng rơnang, hăng ƀing gih amra ƀuh tơlơi pơdơi kơ bơngăt jua gih. Kơyuadah aih Kâo hơbun, čơnap Kâo yơhul yơhĕ. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 14 A thŭn anai. Ta hmư̆ anŭn Yêsu Khua hiăp bĭt hăng Ama Adai. Anŭn yơh tơlơi iâu laĭ. Lơm Yêsu Khua iâu laĭ hiăp bĭt hăng Ama Adai, mơta sa Ñu iâu Ama hlâo. Ơ Ama, Kâo bơni kơ Ih. Giŏng anŭn kah Ñu mơ̆ laĭ: Ơ Ama, Ih Khua rơngit lŏn. Anŭn, ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Yêsu Khua lơm Ñu pơtô ta iâu laĭ, Ñu laĭ: Lơm gih iâu laĭ, gih laĭ bĕ: Ơ Ama. Tui anŭn. Yua anŭn yơh ta hmâo Khua Adai jing Ama ta. Hăng Ama khăp hmư̆ Ană hiăp bĭt hăng Ñu. Anai nô, tơlơi anai anŭn, Yêsu Khua iâu laĭ bơni kơ Ama Adai. Lơm ƀing pô ñu pơđar nao hlâo pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă glaĭ. Anŭn yơh ƀing gơñu ruai glaĭ kơ Yêsu Khua djŏp mơta tơlơi gơñu pơhiăp, djŏp mơta bruă ñu ngă. Hăng nô ƀing pô anŭn laĭ anŭn, mơi anai pơhiăp, arăng hmư̆ mơ̆n, lu mơnuih khăp kiăng hmư̆ hăng tui. Hăng mơi ƀuh mơ̆n, mơi pơkiaŏ đuaĭ yang sat, gơñu ăt đuaĭ mơ̆n. Tui hăng tơlơi Yêsu Khua pơtă laih. Gih nao, gih hiăp bĭt hăng arăng, gih laĭ rơnŭk rơnua kơ mơnuih, gih bưp, gih ah tơngan iâu laĭ brơi kơ ƀing duăm ruă, gih pơđuaĭ bĕ yang sat, pơhơdip glaĭ ƀing pô djai. Tui anŭn yơh, abih bang ƀing pô hlơi nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, leng kơ ƀuh duăm ruă anŭn. Hăng Yêsu Khua, kăn kơ Yêsu Khua ñu hmư̆. Anŭn ñu bơni, ñu iâu laĭ bơni kơ Ama Adai. Ñu laĭ yua kơ Ama pơhơgŏm laih dŭm tơlơi anŭn kơ ƀing kơhnâo thâo pơmĭn, hăng pơrơđah brơi laih kơ ƀing mơnuih mơmuai. Ƀing mơmuai anŭn ñu khăp hmư̆ djŏp mơta tơlơi arăng pơhiăp bĭt hăng ƀing gơñu. Hăng ta thâo laih, ñu mơak biă mă. Yua anŭn yơh, ta anăm laĭ ôh, ta thâo laih. Mah ih hrăm dŭm pă amăng tơlơi đaŏ, gih anăm laĭ ôh, kâo thâo laih, kâo huăi hrăm tah, kâo huăi hrăm hăng Yêsu Khua tah. Gih ƀing ta jing mơmuai, ta tơña nanao Yêsu Khua amăng djŏp mơta. Hăng Yêsu Khua tlao hơ̆k pơtô brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua brơi Jua Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi mơak kơ ƀing ta, yua kơ ta dưi hrăm hăng Khua Yang Adai. Ta dưi hrăm hăng Yêsu Khua. Ta dưi hrăm hăng Jua Adai. Ta tơña Ñu nanao bĕ. Tơlơi anŭn yôm hloh kơ djŏp mơta. Kơ djŏp mơta tơlơi ta dưi hrăm hăng mơnuih mơnam. Ta thâo laih, hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, abih bang mơnuih kiăng kơ hrăm soh. Hăng ta thâo laih, arăng lĕ hrăm truh pơ luč ăt aka ƀu giŏng lĕ. Hăng tơdah ta kiăng kơ hơdip, ta kiăng kơ thâo bruă, ta gir hrăm yơh. Samơ̆ yôm hloh, ta hmâo tơlơi yôm hloh, jing ta dưi hrăm hăng Yêsu Khua, hrăm hăng Jua Adai. Yua anŭn mơ̆n, Yêsu Khua laĭ: Ơ ƀing pô gleh glan glăm trao, rai bĕ pơ Kâo, Kâo amra brơi pơdơi. Yŏng mă bĕ kơnong ač Kâo, hrăm bĕ tŏm Kâo, yua kơ Kâo hmâo pran jua yom hăng rơnang. Hăng ƀing gih amra ƀuh tơlơi pơdơi kơ bơngăt jua gih. Huăi gleh ôh. Hrăm hăng Yêsu Khua anŭn huăi gleh ôh. Jai ta hmâo pran dơ̆ng. Anŭn yơh. Anŭn yơh tơlơi hiam kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi mơak kơ ƀing ta. Phan lah Yêsu Khua lơ̆m Ñu hmư̆ ta hiăp bit hăng Ñu, Ñu amra bơni kơ Ama Adai yua kơ ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Hăng Ñu amra pơrơđah Ñu pô kơ ƀing ta. Hăng Ñu amra pơtô brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta jing ană Ama Adai. Kar hăng čơđai muai. Kiăng kơ ƀing ta dưi thâo. Kar hăng Yêsu Khua dưi thâo. Tui anŭn yơh. Kâo ƀuh laih mơ̆n. Lu ƀing ană plơi pla. Ƀing ƀu thâo hră ôh. Biă dah amăng tơlơi iâu laĭ, gơñu dưi pơhiăp lu mơta tơlơi. Thâo biă mă, dơlăm biă mă. Anŭn yơh, amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta iâu laĭ, či laĭ hiăp bit hăng Yêsu Khua, Ama Adai nanao. Laih dơ̆ng ƀing ta ăt ruai glaĭ djŏp bruă ta, ruai glaĭ djŏp tơlơi ta pơhiăp hăng Ama Adai. Hăng tơdah amăng tơlơi tơdruă ƀing ta dơ̆ng, ta ăt pơhiăp bit nao rai, pơpha nao rai, ruai glaĭ djŏp bruă Ama Adai, djŏp tơlơi ta mưn, djŏp mơ̆ tơlơi ta tui gưt. Anŭn yơh tơlơi pơư pơang kơ Ama Adai. Hăng pơđĭ pơthim pran đaŏ gưt kơ ƀing ta. Bơni kơ Ama Adai. Bơni kơ Yêsu Khua, Jua Adai. Hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.